Ngumuingé. Kangkanpé bosé, location sé puitubong bulu shooting ko. Everyone, Mising takam nolu kalapa, still aku recent sé video sok ké part émla so second day, sé second day so ngo gípíl dungkubong sé, location sé, odok so, second longé so, kangkanpé Junmoni lédulo ajjoko, sé ngo dukka ajjoko luposuyé, so, kumlíksudung. First day কালি গ'ল, odokké silo second day. Second. কেনেকুৱা লাগিছে? So, morning morningpé lenna dung. Dogel gítuné kapé? Apin dogel gídung. So, mélo ajjoko kinpanamko dungkang, ngo kindubo:na, kintu viewer, sékai kinmané kayé, Junmoni bí, Junmoniké do:lungé okolon? Golaghat. Golaghat oko do:lungén? Rongagora Puroni Naromari. Odokké bí, odokké, gasumko kinmané dung, Junmoni kangkindung, kindung, kintu bí makso sonamsin kadung, appíngém kindung, kintu bí okolokké, nok komidan, aru Junmoniké qualification mulo? BA first sem. BA first semester do bí pola dung, oko college lon? Kamargaon College. Kamargaon College. Arts. Stream Arts. Bí kangkanpé poril dung, odokké porigelamsin, sémpiné industry line so, artist line so gíala kangkanpé obinoy ila su:pak Mising réngam so পৰিচিত হৈ আছে, odokké, thank you, আশীৰ্বাদ কৰিছোঁ, Junmoni bí হ'ল আমাৰ ngoluk Mising réngam so kangkanpé sémpiné ngolukké mopunpé ila kangkanné sé okai kerat sém, acting line sém kangkanpé আগবঢ়াই নিছে, তাৰ বাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, odokké silokké part sé ek gene sé shooting sé na. Ek kandan. Hek kanda, hek nam da janu ka hek isan hek masan dura aru Gasumai dura. Gasumai durai? Dura. Accha, sé oka sém jaga sé bodoli no gíkíl kangkitun sé? Sé jaga so gíkíma, ra- laka. Sé ngoluk jaga sé, so Golaghat lok sé Lakhimpur district so gíkíl dung odokké. Thank you so much bíkké, acting namdém kalai, kai. Sémpé gítakamna dung silokké so shooting péné takamé so gípíl dubong, odokké sé korong rui sé sulli jitu bridge, sé bridge ruidan sé dung, odokké so gasum gíngabdá dubong, sé guitar suma dung, odokké kídíko background kayé artist gíl dung so, sé cameraman already প্ৰস্তুত kabong, su:pak okolok so diyém la. Sé bulu hene dokai sé akol gené takamé dung. Kangkanné kayumné ngoluké Mising oméké arsoké genam sé gayum bomyumé kangkan kangkanpé gerusugelam sé ngapla gídung. Kangkanla. Hai, nolu okolok gítu? Goroimari. Goroimari konéng kangkan kangkanpé gíngapla dung sé bulu. Sé amar actor silo aku second day sokké légapé kangkanpé bí প্ৰস্তুত il dung, jitu location sokké jitu step lengkodém kangkanpé tígla dung. Bola bol namjona dak paiko, bola man dak paiko. Kolom da. Ada namjo paiko pa. Direction. Jitu okai sém, kangkanpé frame sém bonela dung. Camera jitu camera frame. Édém kangkanpé so ila dung Basanta Padun ké direction ki kangkanpé. Ya, bísin Junmoni o bí gídung sé. Gíla dung malok behere gíl dung. Sémpé camera jitu frame kangkanpé bonaila amatubong. Drone shot solayé. No. Sémpé sol dung. Sé final rehearsal ajjo gíl dung su:pak. Sé rehearsal dém igelam, so final shoot dém, so légapé na practice ila dung, sé ajjoko training up ila dung bulu. Bí choreographer il dung, sok jitu song sokké jitu designer, bí making dém il dung. Drone shot lal dung. Sé last step আৰু। বঢ়িয়া লাগিছে দেই, সকলোৱে কমেণ্ট কৰিবা, কেনেকুৱা লাগিছে।